Khublei ya phi. Kani toh ka U D It Channel. Nga toh Arki. Ne ka sngi u pynap pynsniaw o cha phi ya ka poetry kawa pyrtuit Jingim, kawa da thoh da uwi na u khynru rangbah da ka chnong Tkhiah East, u wa pyrtuit Becare Me O Nongtdu. To ya ap i ya kani ka poetry kawa da klam u ha nga ha phi. Jingim. Jingim khlem ki jingyaleh, man go ka jingim kawa pleh. Ya ka thong hap i u yabeh, dei jinglong hap duk i u tbeh. Deiñ pynkiang ha waroh sodong, cha ka luti kawa bon rong. Jar jar da bynta, pynemkam man ka kynta, yoh go u pynphuh u pynsuk chirta. Deiwa bud dien yei kam trait, khlem artatien lane kyntait. Mynsiem kawa khlem chongthait, soh jingjop yoh i u khait. Ha ka luti kawa chaphrang, jingsniawrit u thwat na phang. La ya kiwa heh ne kiwa khian, dei burom hap duk u su kylliang. Pyrthai da kylla, da bun ki jingphylla, ya ka thong hap em, yoh u thoh ha wa chem. Jingyaleh kiwa eh, ya i yoh gi u pynchkeh. Han la da bun ki jingsympat, yoh i kjat u dam u pat. Khublei chibun. Da ka jingkhublei kawa kyrpang ya phi Becare, wa da e phi ya kani ka poetry u pynemkam o ha kani ka channel. Da phi la ki paralok parajor, la da em phi ya ki poetry ki yong phi, yow kwah phi u pynemkam o ha kani ka channel, tæ sngewbha u phah ya ki ha ka email kawa da paw ha kani ka screen, pat ya kawa da buh ha ka description. Sa chisien, khublei chibun, Blai kyrkhu kyrdoh ya phi.